سرنا، سرنا، سرنا بعون الله، منهاجنا، منهاجنا تقوى. سرنا، سرنا، سرنا بعون الله، منهاجنا، منهاجنا تقوى. Бисмиллагьиррахӏманиррахӏим. Я Рабби, я Аллагь, хӏакьину жува буру бувкӏун ва Чӏурттащиял шяравун. Купол бишарду шикку, иншаАллагь, умуд бур ва жула Лаккуйгу шариаьт, иман, ислам цӏудурккуну, тава жула буттал буттахъал заманнай куннасса цӏакьсса иман, ислам, шариаьт ший Лаккуй куну, укунсса умуд бур хъунмасса. Яла жямат хъинну хьусса бур, барчаллагь, циняв бувкӏун, кумаггу, хӏаз буну бивхьуну купол. Утти чӏавахьулттугу бишинссар, внутренний давурттугу данссар, чӏаравгу халкь бацӏанссар, кумаг банссар. Цинявннан барчаллагь, хӏала бувхсса, гьуртту хьусса, цинявннан хъунмасса барчаллагь тӏий ура.